ሰላመትና ትከበቶ ትረይም ወቅሩብ እንዴ ገብአኩም በርናምጅና ታብዖ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ እንዴ አትሌኮ አኽባር ቀድም እግልኩም ወክም ልሙድ እት ሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። መጅልስ አቅሊም ግብለት 22 ርቱብ እጅትማዕ ሰርገላ። ብድራ ምህዞ ወስንዓት አቅሊም ምግብ ዲብ መደበር ገብአ። እት እዳረት ደዋይሕ በደ ዐቦት ተዕሊም ተቅዪር ለሐቅቅ። ዲብ ቀዛብ ጥሮ ዘብጥ እግል ልግባእ ሊካት ቀደመት። ዩክሬን ምስል ፈረንሳ ወጀርመን እትፋቅ ምን ሐዲስ ፈርመት። ቻይና ወአሜሪካ ክላፈን እግል ለአጭብበ ልጎደያ። አርእስ ለአኽባር ታብዖ ጸናሕኩም፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ። ምጅልስ አቅሊም ግብለት እት ዮም 15 ፈብራይር እት ለወደዩ 22 ርቱብ እጅትማዑ መምላቱ ቀራራት ወፊናታት ሓለፈ። እሊ ለከስስ ተቅሪር ብና ምን መንሱር ዐስማን። መስኡል ምጅልስ መምህር ወልዳይ ገብሬ እት ለአስመዐያ ከሊመት፣ ምጅልስ ለቄመ ዲቡ አህዳፈ እግል ልብጸሕ፣ አንፋር እብ ልጃኖም ለልትሐመድ ወቀይ ክም አውቀው ሐቆ ለሐበረ፣ ክል መዋጥን መሰል ቅዋት ድፋዕ እንደ ተበዐ፣ ዲብ ለትፈረረ ዲቡ በርናምጅ ሽቅል ዋጅብ ዶሩ እብ መትሰባል እግል ለአበርክት አትፋቀደ። አንፋር ምጅልስ እት ክል መጃል እት ለትቀደመ ተቃሪር ሐቆ ለወደው ህድግ፣ ምስኩናም ምሔርበት ዲብ ከደማት መዋሰላት አውለውየት እግል ልትሀየቦም፣ ዲብ ምዴርየት ሰንዓፌ ከደማት በንከት እግል ለአስተብዴ፣ ዲብለ ብዕድ መዳይን ሰር ምዕል ሌጠ ለሀላ ከደማት በንከት ሐቆ ሰር ምዕልማ እግል ለአተላሌ፣ መድረሰት ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት ማይ ምነ ህዬ ዲብ ክልኤ ለትትፈንተ እቡ መጃል እግል ልጥፋሕ ለልብል አራእ ቀደመው። ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጼን እብ ጀህቱ፣ በራምጅ ወራታት ሰነት 2024 እብ ለከስስ ተውዴሕ እብ ተፍሲር ሐቆ ለቀደመ ምን መሻርከት ለትቀደመ ዲቡ አስእለት በሊስ ሀባ። ዲብ ደንጎባ ምጅልስ አቅሊም ግብለት፣ ፈዛዐት ወመሻረከት ዲብ ደማነት ለበ እዳረት ወሽቅየት አክረት ወአሽረዐት እግል ልትወቀል አትፋዝዖት ትሩድ እግል ልግባእ፣ ህዳይ ተሐት ዕምር ወክሽቦ አዋልድ አንሳት እግል ልትሸነኬ፣ መታብዐት ወጂበት እግል ትግባእ ወምስዳር ትሩድ እግል ልትነሰእ ለልብል ቀራራት ክምሰልሁመ፣ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን እግል ረዘቆት፣ እምበል እሊመ እብ ነቃስ አዮዲን ለተለ ሕማማት እግል ዳፍዖት፣ ክል መዋጥን እብ ሕስር ውቁል እግል ልክደም፣ መሓግዝ ቀረቦት ጣቀት ወመዋሰላት ሕስር እግል ልትሀየቦ፣ መምርሒታት ሕኩመት እብ ለወጅብ ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል፣ ፈዛዐት ሸባባት እግል ትትወቀል ወጠለባቶም እግል አታማም ህዬ ሸዐብ ዋጅቡ እግል ለአበርክት ለልብል ፊናታት ሓለፋ። ዲብለ መናሰበት፣ ወዚረት ዐድል ፎዝየ ሃሽም፣ ዓም ወራታት ናይለ ውዛረት ክምሰልሁመ፣ መጅተማዕ እት ፍንጌሁ ለጀረ መሻክል እብ ዐባይ ዐድ ሐል እግል ልግባእ ዲቡ ለፈግረ አዋጅ ዕልብ 184 ናይ ሰነት 2023 ወበራምጅ ናይ ሰነት 2024 ሐቆ ለሸርሐት አንፋር ምጅልስ አበርካት እግል ሊደው ትፋኔት። እብ ደረጀት አቅሊም ምግብ ለትነዘመ ብድራ ምህዞ ወስንዓት ፍጥር ሸባብ አሳስ ተጠውር ሐንቴ ለትብል ስቅራት እት ዮም 15 ወ16 ፈብራይር ዲብ አስመረ ሐረት መደበር ገብአ። እትሊ እብ ማሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤርትርያ እንደ ትነዘመ፣ እብ ሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ፍሰሀ ሀይለ ለትፈትሐ ብድራ፣ 19 ተሐት ዕምር ለልትረከቦ ዲቦም 50 ሸባብ ሽቅሎም ክምሰል ቀደመው፣ መስኡል ፈርዕ ማሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤርትርያ አቅሊም ምግብ አሰይድ ሳምሶም ክፍለ ሐበረ። ለትቀደመ አሽቃላት ምህዞ ወስንዓት ዲብ መጃላት ኤሌክትሮኒክስ፣ ኤሌክትሪክ ወኮምፒዩተር ለረከዛ ክም ዐለ፣ ክልኤ አዋልድ አንስ ለልትረከበ ዲቦም አጀኒት ናይ ፍጥር መቅደረቶም እግል ለርኡ መጃል ለአጥፍሐ ክምሰል ዐለመ ሸርሐ። መስኡል ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ አሰይድ ሳልሕ አሕመድ ዲን እብ ተረቱ፣ ሀደፍ ለብድራ ምህዞ ወስንዓት ሐቆ ለሸርሐ፣ እንደ ትሜመ ለተሐረ አሽቃላት ዲብ መትነፈዐይ ሸዐብ አስክ በጽሕ መታብዐት ወሰዳየት ክምሰል ትገብእ እግሉ አከደ። ሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ፍሰሀ ሀይለ ህዬ፣ ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ፣ እብ ሰዋልፍ መጅተማዕ ወባቅዕ ምህነት ወዕሉም ለትረባ ሻብ እግል አጅሀዞት ለወደዩ ጅህድ ሐቆ ለሐመዳ፣ ብድራ እግል ፍጥር ለለአትናይት ሰበት ቱ፣ እግል ዕፈ ለቀርብ እቡ እብ ሕስር እግል ልትከደም ዲቡ አትፋቀዳ። ዲብ ደንጎባ ለተዐወተው ወሸቅል ሰኒ ለአቅረበው ጀዋእዝ ወወረቀት ሸሃደት ተህየበው። ፈርዕ ወጠንያይት ኮንፌደራልየት ሸቃለ አቅሊም ዐንሰባ፣ ዲብ ነዝሞት ወከምከሞት አዋጅ ቃኑን ሸቅል ለልተበዐ መአሰሳት ሕስር እንደ ወዳ ከድም ክምሰል ሀለ ሐበረ። መስኡል ፈርዕ አሰይድ አቶ ብርሃን ገብራት፣ ሸቃላ ዋጅባቶም ወሕቁቃቶም ክም ለአምሮ እግል ውዴት፣ ክምሰልሁመ ባቅዕ ወፈዛዐት ለተዐንደቀ መውቅየይ ሸቃለ እግል ክልቀት ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀለ ወደሐ። መትነዛም ቅወት ለቤለ አሰይድ አቶ ብርሃን፣ ዲብ አካን ሽቅል መፍሀመት ሕበር ለአሳሱ መትከምካም ህሌዮት፣ መናፍዕት ብዝሕ ሰበት ቡ አደቃብ ተናዚም አግዳ ወምህም ክምሰልቱ አፍሀማ። እት ሰነት 2023 እብ ቃኑን ዐመል ለልትመረሐ ተናዚም ዲብ መአሰሳት አውሰዖት እብ ዓመት ለይትነዘመው ሸቃላ ዲብ ነዘሞት ወለትነዘመው ተእሂል ዲብ ሄበት ወራታት ሰኒ ክምሰል ሸልቃ ህዬ ሐበረ። እትለ መደትለ ቴክኖሎጂ ኮምፒዩተር፣ ሸበካት ወክጡጥ ከህርባት አውሰዖት ክምሰልሁመ እዳረት ሕሳብ ወመምተለካት ለልትረከብ ዲቡ ተእሂል እግል 100 ሸቃላይ ልትሀየብ ክም ሀላ ለረከብናሀ ሐብረት ተውሳክ ወደሐት። ዲብ እዳረት ደዋይሕ በዳ ሙዴርየት ገልዓሎ፣ ዲብ ሰነት ድራሰት 2023 2024 መሻረከት አዋልድ አንሳት ዲብ መንብታይት፣ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት ለትትሐመድ ዐቦት ክምሰል አርኤት ተሐበረ። እትላ ሰነት 132 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ ዲቦም 550 ደረሳይ ክምሰል ሰጀለው ለሐበረ ሙዲር መድረሰት ቦለሊ መምህር ከድር እብራሂም፣ መሻረከት አዋልድ አንሳት ምስል ለሐልፈት ሰነት ዲብ ትትርኤ፣ እት መንብታይት እብ 13 ምን ምእት፣ ዲብ ምግባይት እብ 22 ምን ምእት፣ ዲብ ካልኣይት ደረጀት ህዬ እብ 2 ምን ምእት ክምሰል ወሰከት ወደሐ። ለትሰጀለ ዐቦት ፈድል ልጅነት መድረሰት፣ ዐባይ ዐድ፣ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ወማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሳ ኤርትርያ እብ መትዓዋን ለወደው አትፋዝዖት ክምሰልቱመ አፍሀመ። መድረሰት መአንብታይት፣ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት ቦሎሊ፣ እት ሰነት 2018 እብለ ዘልመት ወላዊል ለትሓበራ ዲብ አዝላም ደማር ክምሰል ጀሬት እተ ለልትዘከር ቱ። እት መዲነት ከረን ፈዛዐት ሸዐብ ዲብ ቃኑን እግል ወቀሎት ለአማመ መሓደራት እት ዮም 16 ፈብራይር እግል ስካን ሰለስ እዳረት ደዋይሕ ተህየበ። ቃይድ ካልኣይ መርከዝ ፖሊስ ተለንተ አመናይ ዘውዴ፣ ሰላም ወደሐን እግል ምደት መጅተማዕ ዲብ ቃኑን ለቡ ፈህም እግል ልወቅል አሳሲ ክምሰልቱ እንደ አትፋቀደ፣ ዐገብ ለወዳ ንስሐት ወምስል ፖሊስ እብ ለትወቀለት መትዓዋን ዲብ ጂል ሐዲስ እግል ልትዓደ ለወጅብ ሰዋልፍ ክምሰልቱ ሸርሐ። ዲብ ክል እዳረት ዳሕየት ለህለው አንፋር ፖሊስ መጅተማዕ፣ ቀላይል ቀድያት እብ ዕረ ዲብ አስከቦት ለልትሐመድ አበርካቱ ክምሰል ወዱ ሐቆለ ሐበረ፣ ሸዐብ እግል ልትዓወን ምስሎም ህዬ ትፋነ። መስኡል ዳፍዖት ጀራይም ገብረሂወት ተስፋስላሴ እብ ጀሀቱ፣ ቃኑን ይአመሮት ምን መስኡልየት ክምሰል ኢለአድሕን ሐቆለ ወደሐ፣ ዋልዴን አጀኒቶም ምን ጀራይም ወዐገብ እግል ሊሪሞ መታብዐት ውቅል እግል ሊደው ህዬ አትፋቀደ። ዲብ ደንጎባ ሸዐብ አምን ድዋሩ ዲብ አድመኖት ዶሩ እግል ልወቅል፣ ኤዝያይ ለመድ እግል ሸነኮት እብ ሕስር እግል ልትቀደም፣ ክምሰልሁመ ለልትረአ ዐገብ እግል ሓረቦት ለገብእ ጅሁድ እግል ልተረድ አትፋቃድ ቀርበ። ሐቆ እላ መትዓደይት ሙሲቀት ሐጫር ህዬ፣ አኽባር ካርጅ። ርኢስ ምጅልስ ዓም መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ ቅጣዕ ቀዛ አብጠሮት ዘብጥ እግል ልግበእ ወራድኢት ሸዐብ እግል ትእተ ሊካ ቀደመ። ርኢስ ዴኒስ ፍራንሲስ ምስል ወሳእል እዕላም ቻይና እተ ወድያ መቃብለት፣ እግለ ክቡድ ከሳር አዳም ወኢመስኩበት እትሉይ ለሀለ ሐርብ እብ ለከስስ ክለ አሳሲ ቀራራት ክም ሓለፋ እንደ ዘክረ፣ ፈዓልየት ለቀራራት እግል አከዶት ድወል አዕዳእ ዶረን እግል ልውድያ ትፋቀዳ። እለ ሊካ ቀድም ለሀለ እብ ሰበብ አልማመ ህጁማት እስራኤል ዓም ዕልብ ለትቀተለው አብርያእ ውላድ ፍልስጢን ዝያድ 28,800 ክም በጽሐ፣ ዝያድ 68,550 ህዬ ክምሰል ጃርሐው ዲብለ ልትሐበር ለሀለ ዲበ ወክድ ቱ። እሊ ክእና ዲብ እንቱ፣ ዴሽ እስራኤል ዲብ ረፋሕ ግብለት ቅጣዕ ቀዛ እብ ደባባት ወድሩዓት መካይን ለተሌት ዐመልየት እግል ለአትበግስ መዳሊት ወዴ ዲበ ለሀለ እት ወቅት፣ አሜሪካ እግል እስራኤል ወሱክ ሰዳይት ጽዋር ክምሰል ትወዴ ሐበረት። እብሊ ህዬ እዳረት ዋሽንግተን ምስዳር እስራኤል ክም ትትቃወም ትቀድሙ ለህሌት ሸርሕ ምን እስትህላክ ዲፕሎማሲ ለኢለሐልፍ ክምሰልቱ መሐልሊን ለሐብሮ። ዩክሬን ምስል ፈረንሳ ወጀርመን ሐዲስ ናይ ሰኖታት ሬም እትፋቅ አምን ክምሰል ፈርመት ተሐበረ። ፈረንሳ ወዩክሬን እግለ እትፋቅ ለፈርመያ ማሌ 16 ፈብራይር ሩአሳ ኢማኑኤል ማክሮን ወቮሎዲሚር ዜሌንስኪ ዲብ መዲነት ፓሪስ እት ለአውደው ህድግ ቱ። ክም ክፋል ናይለ እብ ክልኢቶም መርሒት ለትበጽሐ እትፋቅ፣ ዲብለ ዩክሬን ቅብላት ሩስያ ትወዴ ለህሌት ሐርብ፣ ፈረንሳ ወሱክ መምተለካት ዐስከርየት፣ ተድሪብ፣ ክምሰልሁመ ዝያድ 3 ቢልዮን ዶላር ሰዳይት ዐስከርየት እግል ቲዴ ቱ። ክም ክፋል ናይለ እግል መደት 10 ሰነት ለለአተላሌ እትፋቅ፣ ዩክሬን ዲብ እትሓድ ኤውሮጳ ወሕልፍ ኔቶ እግል ትትሓበር፣ ሰዳይት ፈረንሳ እግል ትርከብ ቱ። ርኢስ ዩክሬን ቮሎዲሚር ዜሌንስኪ፣ እትለ አምዕል እላ፣ ዲብ በርሊን ምስል ቻንስለር ጀርመን ኦላፍ ሹልዝ እግል መደት 10 ሰነት ለጸንሕ ሕድ ለሸብህ እትፋቅ አምን ክምሰል ፈርማመ ተሐበረ። እብ አሳስ ለእትፋቅ ጀርመን እግል ዩክሬን ናይ 1.20 ቢልዮን ዶላር ሰዳይት ዐስከርየት እግል ቲዴ ተ። እምበል እሊ ጀርመን ዲብ ሩስያ መነዕ እግል ተአስብት ወናይ ተስዲር ቀዋኒን እግል ተአፍዕል እግል ትትዓወን ዲብለ እትፋቅ ቅዱም ክምሰል ሀለ ውዛረት ድፋዕ ጀርመን አተመረት። ጅምሁርየት ቻይና ወአሜሪካ ለበን ፈርግ እግል ለአጭብበ ህድግ ክምሰል ወደያ ተሐበረ። ወዘራእ ቀድያት ካርጅ ክልኢተን ለደውለት፣ መጥመጦርለ ዲብ መዲነት ሙኒክ ለገብአ ወዕለ አምን ድወል ካርጅ እት ለወደው ህድግ፣ አሜሪካ ዲብ ሸሪካት ቻይና ወአንፋረ ዋድየቱ ለህሌት መነዕ እግል ትርፈዕ ሀድገው። ወዚር ዋንግ ዩ፣ ቀዋኒን አሜሪካ ፈዋእድ ክም አለቡ፣ ክምሰልሁመ አሜሪካ ክምሰል ደምር እግል ወዚር አንቶኒ ብሊንከን ክምሰል ሸርሐ እግሉ፣ ለውዛረት ዲብ ለአፍገረቱ ሸርሕ ሕብርት ህሌት። ክልኢቶም ውቁላም ዲፕሎማሲን እምበል እሊ፣ ዲብ ቀድያት ካርጅ እብ ዓመት፣ ዲብ ተጠውራት ሐርብ ዩክሬን ወሽብህ ጀዚረት ኮርያ ክምሰል ሀድገውመ ተሐበረ። ርኢስ ሺ ጂንፒንግ ወርኢስ ጆ ባይደን፣ እት ወርሕ ኦክቶበር ሰነት 2023 ሐቆለ ለወደው ህድግ፣ ዕላቃት አሜሪካ ወቻይና ገበይ ኢጃብየት ክምሰል ጸብጠት ለለሐብር ተቃሪር፣ አሜሪካ ምስል ጀዚረት ታይዋን ለበ ዕላቀት አስክ ይአብጠረት፣ ለዕላቀት እግል ትስኔ ለህሌት መቅደረት ድህር ክምሰል ተ ለአፍሀሞ። እዳረት ጆ ባይደን ለቀደመቱ፣ ዲብ አቅሊም ኢንዶ-ፓሲፊክ ለሀለ እብ ዓመት ጀዛይር ታይዋን ህዬ እብ ፍንቱይ ለልውዕል ናይ 8 ቢልዮን ዶላር ሰዳይት፣ እት ለሐልፈ 13 ፈብራይር ክምሰል አስበተት ልትአመር። አሜሪካ ቃኑን ሐቴ ቻይና እግል ተሐሽም ቻይና ዲብ ትትሐሰብ ጻንሐት ተ። ሐይሳም መተቅብለትና፣ ሐቆ እላ መትዓደይት ሙሲቀት ሐጫር ህዬ አርእስ አኽባር እብ ድግማን። ምጅልስ አቅሊም ግብለት 22 ርቱብ እጅትማዑ ሰርገለ። ብድረ ምህዞ ወስንዐት አቅሊም ምግብ ዲብ መደበር ገብአ። እት እዳረት ደዋይሕ በደ ዐቦት ተዕሊም ተቅዩር ለሐቅቅ። እት ቀዛ አብጠሮት ዘብጥ እግል ልግባእ ሊካ ትቀደመት። ዩክሬን ምስል ፈረንሳ ወጀርመን እትፋቅ አምን ሐዲስ ፈርመት። ቻይና ወአሜሪካ ክላፈን እግል ለአጭብበ ህድግ ወደያ። አኽባር እብ ዓመት እትላ ትማም ህሌና፣ ወምስለ ታርፍ ለሀላ በራምጅና ነሐድገኩም ወሹክረን።